Waama diggeechitote ogeeti no dabbachina'ot, Kaf Televizhiine kocooche saate haaniya na'on yecha giddetoon haaniya na'ona tokki ciirooch baddaati shuna gogeddeemo maarshit siiftaane noona tokki tunebot. And shichoona kotataane qeyoot no beshemmona. 2016 maree natti qaawe goyon gamnoona umiyooch yecheti yamon toociyooch shuunee bibeemon Xallee dubbiye goyoona hallee gaannee koree kexo archiitem. Koree kexo gochi qeecho doyeet gochi yawooche keyi andi gooree teknolojin gaachoona yeyoona yeyitinon xiisho bi akkemooch deggi bibeemon malletetem. Hanon qannayito Antene Fiqad nem. 2015 yon shinaatin illa sheqoona yecheton. And wotta waamooch dachi xuggon dinnichoona no yecheto. Ani gamino goyo ci inooche becho baachin decheto. Wotta bari klastere no beedete. Baggin kobbin shaddi echinooche. Ebommon kuta gettemmona baro gochiyooch qannanooche. Shuuno no kotteti no beete getone. Bari klasterena waan. Qaawe ani yoochi goona kebad. Qaawe goyono wotta no getteti klasteree non bari anooche. Shuunooch no geeti no beete. Ebommona andi qaawe te bonci nommona. And ikke xuggo gruppi xuggon yecheto none jenereetero beete. Ano ba aabirindo ba shuunete are xuggooch hektaaro yamiton. Illa taatona dubbiye taatona tuneba, zoone taatona degeya anooche. And shoowa moono goya qannite. Arso addira wane qaawem gibaate naon. Illa ikkocho yamarton one. Aron bedda klasteron qooda shuuno no kottetinone beeto. Ebi af ommi shuunano it gaawe temokkiro beete. Wotta gor hini shinaati waaton. Waammooch andito shin tokki degebe and gurguppa beeti gaawe te botune ba. Bare klasteron ocheti bari shuunon temokkiron. Mule 27 qabaloochon gudire. No arso addero hinicha timirto dere toche won gettetom laga amo waata ashu gatto traaktere echo giite. Ebommono dubbiyo beeti mula gochi qeebeeti maccena'on. Bonoshi amelakaketon tachino che bono beeti beemon. Shaddooch gabaat yeto ne mune tawaana beeto. Gimbo dubbiyo Uufi katamoocha yeshe dicoone mishigoona koceet madelle diddaro bi shuunoona daachecho tunebe woomo gettetem. Diddaro 5 milione biroye dambe kapitalooch shago bi hakkono diddare shuune shaddiyeech gurmaasho Tegene Birhan malletetem. Dubbiye taate daniye mooshe koree kexooche daanet qihon Habtamu Woldesilas giddiyemmone. Ebi diddaro madelle shuunon bi kottito gutte natoye hach tunemmona madelle qiicena'on ceechona shuunoochi giito tunemmona yeshe dicon immi shigechi diddaro kitamte maccoona kitamitoye maach wammi kossayena'ooch madelle shaahena'on qannayoona giddiyoye besheta guude daggooch beeti 17 dubbiyena'oche awuddena'on bariyoona gore maachi shiije qiicon qannay giddiyoona ooge heeno bi kaachi beetotuno malletete. Shuuno kottetuan achi uche nato beddayita. Waabeet Taasaasich uche nato beddayimmona. La uche nato daggooch guude daqqoona keeje dubbiyenooche shuunabe no yagito. Gimbo, Shiisho Indena Geeshi dubbiyooch. Hadur 2016ch taato dego gedana no ariyecho allooch. Sayilamna Gawaat dubbiyooch giya awuchinne dubbiyo beddeton. Inna no shuuna indinde shuune no ameno ne mona ikkino. Shuune malle qechone balagere daqqona. Shuune malle qechone mona shuuna alli gurmaashenon enterprise on industry umiye kore kexona tooka ibariya. Na dubbiye taatona tooka ibariya bare shuunu shuune bariye timmona dubbiye taato are barit xuggenooche sho taate sho qaawe are taate shooche maachi umiye shuunoona goniye shuunoona be shuunena beetete. Mayi umiye shuuno gijje shiije shuunon shuune woxxaatenon weyin gurmaashenon ekonomina bono shimbono akemmi shuunon shuuna be agito. Ebi gore maachi shiije qiice qannayechi diddaro dego bi daaneto mooshe programoona ICCP gette beeti taatecho tuniyaane koce degoona tuno gettetem. Taatecho tuniyaane ebi koco diddaro daachecho tunemmoochi ebommono gurmaashena'oochi shuune malle qechoona tuneba gurmaashena'oochi daachecho tunemmooch heeno kaachi beetotuno gamnono malletetem. Yeshe dicoone immi diddaro shaashoye damba tunemmi gurmaashena'oochi shuune malloni qechito tunemmona shuune malloni daaneti gurmaashena'o daggooche gurmaasho malle bi daanoona biinna bi kechi asheena'on iritooche kichoona qeeje bi hakkono gettitem. Ebi gurmaasho bare gurmaashena'o biichommon kuppe shuunoona bonoshina bono kechi asheena'ooch dego bono tunemmocho shalligichite. Taatecho tunaane mooshe koce ibaari echino doono Habtamu Alemi dabbiyoona dubbiyoona bi kitamtoochi daane beeti gochi qeechina'ona gurmaashena'o maachi shiijoona bono geddi beeti shuuraaroona gaawe daacho koberebe woomoni malleteti ibaari echino dubbiye daqqoona. Yaa keejje magge xuggeena'o maachi shiije diddaareena'oni kociyoona qaawommi maachi shiije barbare qiiceena'o dege ichoono gettitone. Inna hini dubbiyoocho tuneba bare dubbiyoocho gamichi bi shuune shuuno beete. Andi badda 30ye nen gurmaashe none ebi gaachon gaacheto nommona. No ambaach 50 beete, keejje dubbiyoocho ko gedena 150. Beddimmi gurmaasheno ebi shuuno shuune gaaco bono daanetino beete getone. Ebiche besheno bonoshich woofco kemooch yamitino beete, atkiltoona, in eeyon kemoona, bonoshi beemo shaddi beet gurmaasheno beeto tunon. Wodde xobo geeti anoona gimgemoona barita kech riporto bekiye getone. Ebin cinnimmona bare katoona namunona wotta dubbiyooch beet no ga'o beet gochi qeecho beqellich shuurare beeti no beete getone. Aafi maxo zemanawno shuuno woddi mande beet gochi qeecho no illa no macco doyito tukko kechi tifon, tukko kechi tifooch wodde haybo beete, holli qito beete, eeyo shaagite shaagaache beeton bariyo akkiyaache, zemanawooch woddi kisho imano ana no gochi qeecho and no woxxaato shuune shuunooch cinni no gurmaa shuune shuunooch cinni biyo, ano qaato deebi beete. Taacho saaxino aabicha daanete. Hin zemanayi qiicenon aabicha daanete. Aabicha shuunete. Ibeton echeebi beetino beete, dawwali bi echeebi beetino be godooch. Immoyo wodde gochi qeechino hin shuunooch. And bono gii beetino beete getone. Ikke xuggooch, ikke zemanayi geendal xuggooch no geetochen. Hanach biyans humona aro ye damba beete zemanaye gen don saraca no getana arona maxo shune betin no beete geto. Ebi oge lawuxono no beqemona getone. Hin programo beeba alleba maxo zemanawin nona shune motunon. Anno aragagaxin no beete getone. Ebi gaawoti mone no dubbiyocha. Dabbiyono ebi shuuno daachecho tuneemmoch dubbiye taato ebiye besheti dega dabbo geddeemmochi ibaareechino kiiri shalligichitone. Hin wotta aqrabe no irtebe irte beete. Ikkikeno showe muccona boono cookibe cooke beete. Mabrate ceecho are maashino tunem ceecho muccohone. I boono cookibe cooke be godoch aroch wotta ando dubbiye taato kisho acirech hin mabrate don be mon tachire bishune minno faxaremo gaata oge mono alemo beete getone. Ebba tune wotta irto ibbaata no mono wotta ikkikeno dego no ibbaatu no qaawiye. Taate daqqona, dubbiye taate daqqona, wodde dege no degite tenoch. Gimbo no beqemona beteley daabboni marratichi boono geta kemmem xaa'o sheedo alletana, andire sheedon no kichi Gimbe men Teele afo beeti sheedo boono mito ooge shuuno no shuune beete, aro qalale dego tonone. Yaacho bare dego mem none gaba beton diyayit gene kexo beto aroni mi boono kejeba lumone, ICIP kejeba lumo kaasho kichi are kexon xaggani biyanene and gabe maakelo ano and halla eyono kama be kexo dubbiye taatona ichedde gona. Ebba tuni anon age nona gimme astababare xoobe nooch, hin moyesh programu tiji gawoch qoppe, deshkindi boono yaabe be yaabo kuphe hamo qaawiye, bare dubbiyoch bom shuuno shuune beete, aro kuphe hami gaata hin programo beeba alleba hin kocet gurmaasho shaacanon bi shuuno shuune beemo akke be ibe moyon giddiyo qaawane. Getona, qiho noonaneto Gimbe dubbiye taate dane mooshe koore kexocheni. Bare hane qiyoch no beshemmona. Gogiiba shingixe faayinaanse gore daayirektere na'ochi boorde injo qoodiyech kuxina wodanetocha Shisho Inde katemoch hagiite. Ebi goro naayina'o gijjona ariye iqon yeshona maccon goge gaachecho tuniyoch bi shuune beeti gallame shuunon ubbiyona dego qaawimmo tuno malletete. Hano dubbe taate dane mooshe koore kexochene Samuel Qoccit giddeemmone. Shisho Inde dubbiye qeejjoon keri injoochi daneti doono Taaddese Yemaani bogedditi qeche ibbaatocha dubbiyoch ebi faayinaanse goro naayina'ochi ariyona gijje iqqeena'on waanjiyona goge gaacooch eechi bi beemoon biriichi beshiti daachittinona goge gaacon dabbiyoch qoodeech kuxina'o ubbi deggeemmocho shalligichitone. Gogiiba faayinaanse gore inde koore kechi biizinese umi ofisereno doono Meseret Gebiresuusi macco gijjoon qoophi qocoon dici'emmona goge gaachittine shuuraaroch qoodeecho tuno qaawihe itone. Gogiiba shiishindi gatte shuune shaaddeechi doono Geetinnet Baahir bo qoodoona goro keejje gatteena'on qechi shuune bi koton biriyoona andi gooroch shirtoch bi bechoono arichiitone. Gogiiba faayinaanse goro dabbimmoch bi gatteena'on aarakeemoch bechoona woraafoch beeti ubbe guudena'ona dubbiyena'onoch shagittinoon gamichoch shuune bi beemmo getteete. Injoocha diddaare shuuraaroch irto tunet mooshena'o biicho hakemmi kaatto gogoona yechete. Awuddine kaalli Abbay aachi gabe ihaatiyoon beqqimmona maach mooshe ministeero biriyoon immite. Tophiye Biroodkaastoche danet qiyoon Selemoon Tasam giddiyeemmone. Maachi mooshe ministero bi kichit biriyoona Tophiye, Gibtsena Sudaane awuddinne guude keejje shoyena'ochi mashaame mooshe toommoch keejje qemoon Addisaabi katemoch iyaateyon boono gedon biriite. Ebi awuddinne guude mashaamena'o boono giito gujje ministereno Dokter Abiy Ahmedina Gibtse pirezidaanteno tunet Abdulfatih Alsisina tookki goge mashaamo tunoon biriyo shalligichite. Tophiye gogoona Abbay aacon gaache beet shoyena'ona tookka beet barbarittinoon biishoch mashaame toommoch shagoch ooget qiiccon geddetan. Gibtse showo bare shoyena'o boono hajji beet goore shalligoon yechi dabbiyoona mashaamoch gii beet shuuraare toommoch sheexe shalligoon yeshona gommon hiccetane ite biriyo. Abbay gabo batti bat aachi ceeche nati shuune yaaboona sheere boochena'o toommoch giit mashaamoono keejje shoyena'o daggoch gibeniyon halloochani Abbay aachi gaache toommoch Tophiyechi wuron baach quyoch shalligito toonoone. Tophiye bi aachi gaannon sheeron quyet hinnoona gaache booche toommoch bi shalligon ceechoch bi geddaa beet shuuraaron kuphii dabbiyemmi tunoon maachi ministero bi kichit biriyoona arichiite. Nacceena'ochi haddoona 2015 maareenatoch keejje shoyena'o boono dukket dukko ebi mashaamoch xephitone it biriyo. Ebee damba 2020 kotona mashaamoon yechit Afrike Ikkittine keejje shoyena'ochi diggittine gommona irteena'och biisho tunem shalligeena'on boono deyemmoch mallo tunem xoobon bi qanna'on shalligichite. Beshet keejje qemina'och giit awuddinne guude mashaamo bi toccitoye gub Gibtse Ibaaret Taateena'ochi Koce chaarteroona Afrike Ikkittine sheere boochena'on megim biriyoon kichitan. Tophiye Gibtsena giddet muruce qihoon daamaachen getteete. Tophiye diggittine gommona keejje shoyena'ochi wuroona gaachittinoon quyemmi biishe shalligena'o toommoch shagoch biich beet shalligoon yeshona dabbiyemmi tunoon ministere koore kexo bi biriyoona arichiite. Cirocha sporte hane qiyoch no beshemmona. Manchester Cityna Brazil kilebo tunet Fluminense agete kilebena'ochi xofe kaayon waami cirek geddemina'o tunehe. Ebi kaayo xum 3 saatoch Prince Abdullah Al Faisal Stadiumoch hagiyemo tunehe. Addisu Mangash qannayita no beete dabbot tabon. Tophiye kaayo Awuroppe xooboch natnatona qoodiyona oge waajjech Awuroppe Champions League xofoon tiijjo hakkim kilebona Copa Libertadoreschi xofoon tiijjim kilebe xofe kaayona Copa Libertadoreschi xofoon besho hakkit Fluminensena kaachemo tune. Bare kaayona agete kilebena'ochi xofe qachi gabaatona Copa Libertadores xofon bi qallicho tuniyo hakkit Brazil kilebo Fluminense Gibtse kilebo Al Ahlina bi geddet kaayona 2-0 tunet daachona beshon hakkona cire kaayoch shaggite. Ebin dabbona Brazil kilebo Fluminense 2023 maarenati agete kilebena'ochi xofe Tophiye cire kaayoch beshon xiishite. Oogetina'ona shuuchet no dabbechina'o, taanaachichi yaachano giddet hane qihina'o dabbi beete shagitina'on shaahiyete. Haneena'on yaabona ciroch beddachi noogo geddeto. Marshe Seefitane ciro qannoon agotush geddemoch oogetina tallone digge gooro tunaba.